Аус ахала-аҵыхәала, уамак ҵӡом, мызк аҟара ҵоит, абра ҳаиқәшәахьеит, ҳаилацәажәахьеит. Измаҳац еиҭасҳәон. Ишыжәдыруа еиԥш, аинтернет аҿы убас иҭарҵеит. Лхаа рдепутат, уаанӡа иҟаз адепутат Сангәлиа Михаил Пиотр-иԥагьы, Арӡынба Дима Григори-иԥагьы ирыбзоуроуп абри аҵла ашьапаԥҟара, азаказ ҟазҵаз абарҭ роуп ҳәа аинтернет иҭарҵеит. Зхы иақәиҭыз рызынтәыкгьы ауаа уамашәа ирбеит, ҳәарас иаҭахи. Ари игылоу шамахамзар ишәзымдыруа ракәӡам, уи аҩыза зыдукыло ракәӡам. Ари ишԥаҟалеи ҳәа инашьҭалан аҵыхәтәан изҩызгьы дырԥшааит. Изҩыз уа аиҳабыра датәуп, уа рганаҿ итәалоуп, аха арҭ дызусҭақәа леилаздырӡом уамак. Абри абас изыҟалеи ҳәа азҵаарақәа аиҳабыра рышҟа адәықәҵара ианалага, аҭак ҳмаҳаит. Изнык, иҩынтәым, ихынтәым, ирацәаӡаны абри ахаҵгыларақәа заҳауеит, аха дара аӡәгьы ҳхамҵгылт. Аҳәынҭқарра ахада ус иҳәон: иахьазы сақәшәом, аха уаҵәы сақәшәоит, уаҵәашьҭахь сақәшәом, инахыга-аахыго, абра бжьынтәрақәа, аантәрақәа абас дҳақәшәараны дҳақәымшәеит. Иара егьызҭахӡам усуп. Уара иакәым заҵәык лҩит, аха уи аҩыза са сзынгьы ирыҩуан, аха исчҳаит, уамак ҟамлеит, арҭ сҩызцәа шәоуп, арҭ ауаа еицырдыруа шәоуп, уи аҩыза шәыдызкылаз диашам ҳәа абри изымҳәеит. Абри иҳәазҭгьы, ажәларгьы еиханы абри абас аџьабаа рбаӡомызт. Абас ҳаимырххо мызк ҵоит ҳаиманы дықәижьҭеи. Ара ҳалаган, иара ишҟа ашәҟәы ҳаҩит, СГБ ашҟа ашәҟәы ҳаҩит, апарламент ахь ашәҟәы ҳаҩит. СГБ заҵәык убри аҩыза аҭак ҟарҵеит: уи знапы алаку ари аҵла ахҵәара Багаҭелиа аишьцәа роуп, уаҳа аӡәгьы иҳаздыруам. Абри ахьӡ заҵәык ауп ҳарҭ аҭакс иҳаҳаз. Уажәы ишыжәбо еиԥш иахьазын адырра иман, иахьа абас агәыӷрақәа ҳаман, аицәажәарақәа ыҟан, аха ишыжәбо еиԥш иахьагьы дзымааит. Абри егьызҭахӡам аус азыҳәан ажәлар еилырххо, егьызҭахӡам азыҳәан аџьабаа заҳирбо иҟалеи ҳас, ҳарҭ ҳдепутатцәа ҳамаз уаанӡатәиқәа арҭ аҷкәынцәа еилыхны, дәрыԥшьаа мацара рзын. Арҭ ареспубликаҿы иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Рџьабаақәа рацәоуп. Шамахамзар абарҭ рџьабаақәа здым аӡәгьы ҳаҟаӡам. Уара изхәарҟьо умҳәо, изхдырҟьои уара? Ус анакәха, ажәлар еизеит, дәрыԥшьаагьы лхаагьы еизаны, абра уаҳзааи ҳәа хынтә-ԥшьынтә изаҳҳәеит, аха даҳхамҵгылт уара. Уара арҭ хьаас са исымаӡам. Иара ҳа ҳазхырҟьо Лыхны қыҭеи Дәрыԥшь қыҭеи иаҭәеимшьо абри ззыҟалеи? Еизаҳауахьеит цәгьарахь уара. Ари ҳара иакәым акы ихҳәааны, иакәымала аҽакала ҳаизныҟәо, уи аҩыза ахықәкы ҳамаӡам ҳарҭ. Уара даҳзыӡырҩаат, ҳарҭгьы ҳаизыӡырҩыр ҳҭахуп, иҟалаз, уара лхаа шәыххь згеит, дәрыԥшьаа шәыххь згеит, абри иакәымкәа иҟалеит, аха ишыҟалазгьы абасоуп ҳәа дааҳалагыланы иҳәар уаҳа егьҳҭахӡамызт ҳарҭ. Иахьа ишыжәбо еиԥш, иахьагьы ҳаижьаны ҳалкарыжьит. Уара ус ҳжьо мацара еснагь абас ҳныҟәыргап ҳаргәеиҭо, уажәы исзеилкаауам.